Bɛ dhuk nhial. Cï kuany na ba jam luel ke thiëëdë. Ban wɛl la wut. Okay. Wɛl la wut. Ayen. Yïn jam nɔ? An jam wuti ki Aru Junction. An jam athïn. So my first, my second time kena chan ma ba min jala na min 2000. Akin ba bɛ̈n. Ma chan bɛ̈n wut. To la ta gwa min ma to la kera. Kena la ku wɛl. E wun tëno cïn bɛ̈n thïn? Wun ca bɛ̈n thïn, anɔŋ Guɛl, anɔŋ ya Dööl, anɔŋ Gal, ya Nyaraai. Atɔ wun. So wun a liam nɔm kën bɛ̈n. Oh, yen jɔ wet wuti. Eh, yen a. Edin ma bian didi. Alua kino kok bena. Wong jilo yi tong tino. Moi wo ci loy tong to kuy no kuy. Yïn ku raan jam man. Yïn ë ŋa lori ku ja. Yïn ë ŋa luel ku? Yïn ë Alual. Batten, batten. Yïn ë wo? Batten, batten. Sorry. Yï cɔl ŋa? Wal. Wal ŋa? Wal Thɔn. Yï nyan kën Amer. Ŋa Wal, ŋa Wal Thɔn ŋa? Nyan Thɔn. Nyan Marum Thɔn kon. Yï nyin wɛl. Nyin wɛl, nyin wɛl. Ku nɔŋ yïn mɔny. Amer ko. Yï cɔl ŋa? Gut. Gut ŋa? Bɛ̈n wɔ bï Gut, Gut ŋa? Gut ŋa? Garaŋ. Gut Garaŋ ŋa? Yen ee dhiënduɔ̈n kënë, Waldit. Waldit. Yen apiɛth, eh?